Fastyr mie reesht, ta mee just er ve jeeaghyn er kuse dy reddyn ta mee er screeu son my vac. Ta shin er ve, well, ta mee er ve jannoo rish tammylt nish, as shegin dou jannoo red ennagh lesh, er lhiams. Screeu ram mychione çheeraghyn. So, myr sampleyr, y Rank. C'red ta'n preeu-valley jeh'n Rank? Well, ta shen Paris, nagh vel? Cre ny daaghyn ayns brattagh y Rank? Vel fys eu? Bit beg bluggan coshey. Cre ny bleeantyn ren y Rank cosney Cappan y Theihll, as quoi ren ad cosney? Well, nel mee cooinaghtyn dy mie hene. Ren ad cosney noi Brazil, nagh ren, ayns 1998, 3-0. As, well, nurree, nagh ren, noi Croatia, 4-2. Ha! Cre'n ennym t'er yn skimmee bluggan coshey ren Lerphoyll cosney noi ayns 1977? Va shen Saint-Étienne. As ram stoo elley, you know, quoi va Napoleon as c'raad v'eh ruggit. Bit beg mychione yn Roosh neesht. C'red ta'n preeu-valley jeh'n Roosh? Cre ny daaghyn ayns brattagh? Red cheddin son y chooid smoo. Quoi ta Vladimir Putin? Quoi va Rasputin? Cre'n ennym v'er yn caggey mooar eddyr ny Rooshee as ny Natseeyn eddyr 1942 as 43? Va shen Stalingrad, nagh row? Y Spaainey, Papua New Guinea. C'red ta'n preeu-valley jeh PNG? Well, ta shin ooilley toiggal shen, shen Port Moresby, nagh vel? C'red ta'n çheer sniessey da PNG ayns y jiass? Well, ta shen Austrail. Ayns y sheear, ny goll sheear, ta shen Indonesia. Yeah. Oh, kys t'ou gra ayns Tok Pisin crogeel, moghrey mie, fastyr mie? Crogeel, shen pukpuk, moghrey mie, fastyr mie, moning tru and apinun tru. Ta shin, you know, Afghanistan, Portugal. Bit beg mychione Eusebio. She cloieder bluggan coshey ard-ghooagh va Eusebio. Haink eh voish Angola ayns Affrick Jiass, agh v'eh cloie son Benfica as y Phortugal rish bleeantyn. So, ansherbee, so shegin dou smooinaghtyn mysh cre dy yannoo lesh ooilley yn stoo shoh. Ram ry-yannoo. By vie lhiam 'sy tourey jannoo sorçh dy lioar çheer-oaylleeaght, er lhiam, as ta mee gobbraghey er kuse dy lioaryn elley, nane mychione sleih ard-ghooagh ayns shennaghys. As ta shin jannoo bit beg mychione Diary of a Wimpy Kid neesht. So yeah, so ta shen ram obbyr ry-yannoo ayns y tourey, er lhiams, cur cooidjagh sorçh dy lioar çheer-oaylleeaght son paitçhyn. As s'liklee son sleih aasit neesht. Ansherbee, so ta shen un red ta fo raad ayms, as ta mee jannoo ymmyd jeh beggan ec y Vunscoill. Agh s'liklee 'sy traa ry-heet bee eh feeu geddyn eh jeant ayns lioar lesh jallooyn as yn lheid son paitçhyn ec y Vunscoill. But shen eh son nish, gura mie eu.